Ène mande, une manne. El buwéye èst dins l' mande. La lessive est dans la manne. Ène manique, une manivelle. Toûrnez l' manique, tournez la manivelle. In mârchand, un marchand. In mârchand qui passe aus-uch, un marchand qui passe aux portes. Ène montéye, une marche. I gn-a branmint d' montéyes, il y a beaucoup de marches. El mârtchi, le marché. El mârtchi d' Châlèrwè èst grand. Le marché de Charleroi est grand. Ène basse, une mare. Ène basse d'eûwe su l' trotwâr. Une mare d'eau sur le trottoir. Dèl marache, un marécage. I gn-a dèl marache dins l' pachis. Il y a des marécages dans la prairie. In ome, un homme. In ome pôjêre, un homme tranquille. In batelî, un batelier. In batelî su Sambe, un batelier sur la Sambre. Ène pèkéye, une marmaille. Qué pèkéye lauvau, quelle marmaille là-bas.